No, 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 no. Mumpung ada kesempatan. Olle 1. Budi olle 0. 0 polè masa' 100, 0 la èla' palaèn, dah. 5, ya, ta' bhendher lalakonna, ya. Eh, Lea. Apa? Na', arèya. Arèya ma' olle 0 bân ta' ajhâr, bân. Ajhâr, jhâ' pèra' maèn malolo. Arèya, olle 4 arèya. Bârâmma arèya, Pa'? Coba tèngghu. Arèya ma' olle 4. Arèya bukun sapa, dah? Hah? Bo, bânnè dhin bâ'na arèya. Salaèn, maèn. Enga' ajhâr, bân. Arèya kodhu kontrol, mon ta' èkontrol satèya bahaya polana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, dengan apa, Mak? Kamu, kamu gue? Wah, adâ' ya, bukun cangko' mè' dhin anan ko' karè ghighiri. Ada apa? Olle 4, 3, bo, 0. Oh iyâ, pas enga' ka bodo. Wah, acon. Karè tanya'aghi rè' mangghârâ' engko'. Mangkan? Bukun kancana. Iyâ, bâ' enggi. Bâca ya adâ' nyaman dhin sapa, ya, bâ' enggi ya. Ko' lambâ' la enga' jârèya jhâ' olle 4 lo. Iyâ apa, Mak? Iyâ, ta' taon. Iyâ. Dimma ko' tao olle 4 bân 5? Adâ'. Duwâ' engko' lèn bilâ. 0 kacang. Iyâ, mata. Apa, yâ? Bo, iyâ, buku pelajaran, yâ. Yâ, kamu dina' kana' la dina', biasa na'-kana' kènè' nga' rowa. Yâ, tapè engko' senneng ngabâsaghi tang ana'. Anapa? Anan bâ'en, bârâmma? Kan tang pènterran tang ana', Gyan. Yâ, yâ, ma' tao pènterran bân, Gyan. Bâ'na, ta' osa tang ana', engko' ngajhâri ponakan, Lus. Ponakan, yâ, nolès ta' ngangghuy pensil, yâ. Iyâ, ngangghuy apa, yâ, Noa? Spidol, umum. Hebat, Noa. Ngangghuy apa? Ngangghuy krayon nolès. Ah, jhâng celebbhâ. Iyâ, kapor, ngangghuy kapor. Wah, maranga. Sè majâ' nampègâ, yâ, Noa, ajhâr ngangghuy apa? Ponakan nolès. Hah? Ngangghuy kemmè, nah. Ngangghuy kemmè? Eh, temmong ko' bilâ. Oh, lama ngangghuy kemmè? Bâh, anu apa, Cong? Nolès, can. Nolès. Nolès nyamana engko'. Dias, D-I-A-S, Cong. Tinggi di emas aja, ya? Eh, tanian. Oh, iyâ, mending tanian, yâ, bisa. Ngangghuy kemmè. Iyâ. Ètolès ko'. D-I-A. Marèn kenapa A? Tadâ' kemmè, bâca orèng, Cong. Engko' nolèsa kèya. Mara, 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 tambâ'na nyaman na'-kana', yâ. Kan kodhu pateppa'aghi. Siya bâ' nyèroè kèya? Bâ' enjâ' kan korang S, yâ. Iyâ. Pateppa'aghi karep engko'. Ma' engko' ta' jhâ' kemmè, yâ, engko'. Dâteng sè embu'en ponakan, yâ. Bo, pas? Ah, bâ' narèka, yâ. Mon bâdâ ponakanna ajhâr èbâlâi, yâ. Arèya mon kan nolèsè nyaman bâ'en pèra' Dia, korang S. Hah. Mangkana nga' rèya tambâi malè tao ponakanna. Oh, sè embu'en ponakan jârèya. La pas nolès kèya, toju' èkemmè'è kèya. Mangkana? Oh, sè nyaman tana, celkong, Mas. Eh, coba jelas. Bânnè Dias, bânnè S. Apa? Diao. Ma' bisa, au. Bânnè nyaman la kurbang. Wah, la pas pulo, santa' kayu jârèya, Min. Iyâ, iyâ, iyâ. Nah, dah, dah, dah. Abang ngegas, weh. Apa? Pinjam aja, weh. Dua hari, dua hari. Banyak kepentingan kok, bah. Ada engko' mogok apa dah? Bânnè ngènjhâmâ sapèdaan. Apa? Pèssè. Ibadah. Bâ'na ta' rèng. Bisa kèya sasa'an kok tunggaran, Dong. Anu apa bâ' sasa'an? Bâ' mangkana usaha. Bâ' ta' andi' usaha sakalè. Bâ' iyâ usaha, duman seppè. Engko' tadâ' lakona rèya. Engko' bilâ enna' usaha aterna' ajâm. Bâ', iyâ tatangghâ terna' rèng-ghârângan. Bulan kok engko' rogi la. Iyâ, kakan rèng-ghârângan. Kodhu, Bang, sabbhâr. Iyâ. Satèya engko' arèya usaha laundry. Laundry? Iyâ. Mangka bânnya' jemorna orang. Ah, bânnè tang andi' rèya. Din orèng? Din orèng ngala' sorowan. Oh, laundry. Pan-mapan. Laundry tangan bohai. Apa polè bâ'en la bânnya' laundryan, bânnya' pèssè bâ'en ya. Bâ', ngaghâ' konè'na ojhân, Us. Ta' kerrèng kanan. Ngaghâ' konè'na ojhân. Wah, è budi osaghi. Koladdhâ jâ-rajâ sasa'anna. Ghighiri orèng kok. Tadâ' arèn. Tadâ' arèn, bârâmma jemorra kapa? Mara, Abi, ngènjhâm, du. Tadâ'. 100, Us. 100, wi. Mon bâdâ apana bâ'na? Sè pèra' 100 bâ'na. Ah, la tèka' 100 bân mon kita tadâ' ngonè'è rèya. Oh, abâ'na. Bâ'na, rè. Bârâmma rèya kok. Jadi, nana kok nyèra bâ'na? Molèya. Iyâ la, engko' molè anu kèya, engko' ala sasa'an sè rèng jubâr yâ lu. Iyâ, rassa la. Telepon Ibu buru. Yâ, yâ. Tenang, ra kadâ' pola mè' anu, Us. Iyâ, na, molèya engko' karè na. Yâ, bâ'na, rè. Oh, bâ' iyâ, sè nèng coma cok bela tadâ'. No, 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 no. Ah, ini bos. Adhu, kama' cè' lèmbon, ngala'a sasa'an la èpaburung polana ojhân. Bânnè rajhekkèna ongghu. Arèya bârâmma rèya? Dimma ro sepeda? Hah? Sepeda. Wah, ghellâ' kan bâḍâ dhiyâ, Bing. Tadi di sini, Nak. Mau main apa kau, sepeda? Masa sepeda la, yu. Coba tèngghu è aḍâ'ân, Nak. Tarè' è aḍâ'ân. Ai. Dâ'emma sepeda rèya? Biasanya bâḍâ dhiyâ. Aḍâ' la. Èlang rèya. Oh. Bâḍâ? Nggak ada. Hah? Nggak ada. Apanya? Di depan nggak ada? Sepedanya nggak ada, Nak? Nggak ada. Aduh. Enga' bâḍâ ngibâ ongghu. Ai. Ayo, yuk, sarè, sarè, sarè. Oh. Dimma rè sabâ', Wan? Eh, bân. Eh, bân ta' nangalè ajâm? Bân ta' nangalè sapèda? Apa ajâm, apa sapèda? Engko' nyarè sapèda. Ini sapèda ajâm. Apa? Bâjâ, sapèdana èlang. Bâ, engko' ajâm èbelli, yâ, bân mangarawi engko'. Pas karè talèn malolo, yâ. Wah. Ayo, ikut, engko' karè. Karè, yâ. Ajâm, sapèda èlang. Ajâm. Maju sarè, boy. Bân dimma èsabâ' sapèdana? Bâḍâ è long-longan, kok. Èkunci, enjâ'? Hah? Ta' èkunci, ya? Ta' èkunci, nyaman. Ah, iya. Sapèda pancet. Nyaman èkètèng, jâ, ra, bân. Ontong nggak sasa'an, ndak ngicok, rè. Ayo, ayo, sarè. Ajâm, rè. Iya, rè. Bân, mah, gue salametan, rè. Main, bârâmma, rè. Sarè lu, rè. Ayo, Nak, dinna lamon ta' ètemmo. Agar kaso, agar. Aduh. No, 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 no. Ini ngaki. Mana? Ayo. Padahal cè' buru nyabâ' la tompes. Ontong dimma ta' èlang jârèya. Ayo, buru ya. Duh, kaèlangan sandal la. Bârâmma rèya? Toju', toju', toju'. Ketemu, ah? Apana? Sapèdaan? Bâ, sapèda ta' ètemmo. Sandal ya, buru nyabâ' èlang, gitu. Sandal, sandal apa? Sandal biasa, ceplek. Èlang ghi' ya? Heeh. Lè mellè ya, kawasa kasa' lu. Abâlâ ka ibu'en. Anu, ko', burung sè entara pasar. Ghâ' nang ghâ' pangarang, ko'. Eh, ma' pesen mamalèn lagi arè. Arowa ghellâ' din buso adissa', wa. Apa? Kom agaso, ya. Ai. Jârèya. Dibân kita kena saarè dibân la. Ghellâ'. Gu-lagghu sapèdaan. Sadhiyâ ngalè ka sandal. Oh, dingko' ajâm. Bârâmma mon anu lakon? Pancèng lakon. Maksudda, bârâmma les-pales, mon pancèngnga? Ma' entara ka pancèngnga juko'. Hah? Ah, bânnè pancèngnga juko'. Maksudda, beri umpan. Bâ'na è dinna' kan, jadi. Heeh. Sè nyaman è dinna' sangghun. Bân sè èlang kan è dinna' kan. Sandal. Ah. Dâgghi' dinna' beri apa aja, HP apa ngarowa. Dâgghi' kan bân nyèndhem è dâlem, engko'. Iyâ. Iyâ. Jadi sa' beri jebbhâghân. Mon pas umpan termakan, Paman. Kira bisa aja. Kita mau ka adâ' sabellunna ngala' HP-na. Pas tega ghâri jebakan. Oh, buat ma' nemmo akal aja. Engko' ghi' asakola, ghi' Pramuka. Waduh. Hebat. Iyâ. Manjul lah, ayo, bener, ayo. Bân bâdâ enga' plastik, ghi'? Plastik bân minta parapadhân apa kiloan? Kiloan ya, bâ' kajâ ya, apana? Oh, iyâ, karesek mèra bânnè plastik. Buh, lar aja ghellu, ra. Ta' kèra kellar bennang. Oh, iyâlah, iyâlah. Yuk, karumbân. Iyâlah, pokok anu lah. Mana, Mak? Ayo, di saya kemudian. Halo, Mas. Ada nggak, Mas? Karesek mara rèya. Oh, hah? Loh, iya, set jadi ya. Ah, loh, ya. Iya, nyaman. Ah, si. Ma' nemmo ni akal, Mbak. Bo. Iya. Lagu, lagu, lagu. Jaman lambâ', Ron. Engko' mara rèya. Kok si cek bodo penjajah, ro. Geger rèya. Tapi era besen bânnè aèng lambâ'. Apa? Lambâ'. Sarong apa? Sarong apa? Wah, sarong tuh, anu. Wah, iya kan. Penjajah kok aja siapa sarong. Dagangan, no. Nah, kan? Sip. Rasanya apa, Rema, Be? Good. Oh, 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 oh. Hei, raja, tenang lah. Pas. Ya. Ada pada saben. Wah, apa karowa, talè'è karowa? Talè'è ka anu, Kamongan Pao. Engko' dâ'enna' rèya. Lho, kabobo, kabobo. Mari, gede, oh. Apa ini, Nak? Iya. Lagi. Tak kae. Banyak. Opo? Kumi dari luar. Dâri dâlem, dâri luar. Engko' dâri luar. Ketemu kan, ya, Gen? Main mana ada, Be? Engko' nunggu HP kok, ècas. Engko' tako' tasalep. Ayo, raja majan kok lah, kan bener kok lu. Iya, mana? Ayo, mana di dalam lah? Ayo, ayo. Ada siapa dia, ya? Iya, iya. Sejelas saya mau macet. Bèḍâ ma' sèngala. HP pancingan. Aduh, mana di dalam lah? Lagi dewan di dalam. Oi, HP sapa tanèyan, oi? HP sapa tanèyan? HP, oi. Jangan main lah. Kok dia salah? Iya, iya, iya. Mamanya Paus. Duh, ada, Gen. Duh. Ini, nah. No, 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 no. Arèya, no, arèya. Apa? Apa, Wadi Wenger? Ba, enggak ada apa-apa, bentar lagi, ba, nyamuk ya. Apa ma' po-kopo jârèya? Bâh, èh, ècapo' ojhân. Dimma bâḍâ ojhân? Èh, dia ojhân ki pungu. Ojhân ya, ini dia ya. Temu mon sadia, Wek, nah. Apa? Tajuk, tajuk, tajuk. Maju, maju, maju. Buat apa jalan? Ojhân ya, iya ma' ta' ojhân. Iya ma' ta' ojhân ya. Iya, ma' ta' ojhân, ta' ojhân, mèra'an. Bâh, ada siapa main-mainnya? Hah? Ada, Bâ', ini jebak. Cuma itu jebak apa? Bâ', ini sè ngèco'. Itu apa? Ada yang kui. Bâh. Ada hebat apa? Ah, paling banyak cere bengko. Iya, cere bengko, cere bengko. Ih, Pak, belli ajâm. Hah? Ajâm, Pak, belli kok. Ajâm mah. Untuk ngajem udah. Penyengkok sandal bela. Ah, ngako la. Bâh, aduh pai kok. Aduh pai lopot kok. Iya. Enggak sandal lah bening-bening kok dia. Pèssè, pèssè kemma? Pèssè dompet dingko'. Iya, kan bellâ èssèna 20 èbu. Ya, sako. Aduh, kolo, Bâ', nah. Ya, luar. Apa polè bâ'na? San, apa dah? Ini tangan, nak. Lemah, Bâ'. Tahu, Bâ', di buka itu, Bâ', bengko. Ya, Bâ', nangi, Bâ', saya nggak dua sepeda jalan di, Bi. Enjâ', tapè nak baju kan, yang beli buka, Bâ'. Tak baju, ya. Ya, maaf, kok. Ya, kok ini cuma bisa saya beli, Bâ'. Ko' abuto, ko'. Arèya, tadi. Iya, Us. Sakabudin ta' ollè roco, tapè ta' ollè roce. Ah, yang buang kok lanjut anak yang anu boleh lah, ya. Ambui. Ambui. Ora gin Bâḍâ kalakowan sè sakonè' tekka' halal, akhirnya arowa lakonè la. Iya, engko' anak gua, boy. Enjâ' lambua la. Bola engko' na'-kana' aghâbây cebbhâghân sennèng kencana lagi kok. Oh, ari awan. Arèya malarat. Apa? Iya, Nak. Maaf, kok. Wah, la mon bi' anu nginco ma' polè, no. Arèya ta' ngartè ka caca, Bang. Gila bi' lako, kok. Lako apa, dah? Lako, nah. Dan, ya, nak, palako. Oke, ngakan. Cana lako arè. Ah, iya. Nolongè ngorbâ. Ngorbâ apa, ya? Sasa'an kok. Aduh. Malah rendrian. Kaya masih ngorbâ, enggak. Bâh, ghâmpang pèra' korsep, korsep engko' la bâgiyân kalambhi, kaos, kaos bân bâgiyân karpèt. Kadhibi'i la. Oh, karpèt berrâ' jadi ya, macem-macem bân, ya. Ollè ABC bân, ya. Ya. Mangkana. Iya. Ya, mayu la. Ènga' ambui la. Mayu la, mula. Ya, mayu la, Mas Kember ya, dulu la. Boleh, mayu tarik nyangkut bân malèng, ya. Berapaan bân malèng? Sandal ya, la. Bâremma, bâremma mokka'a? Bâremma mokka', ya, tak kait, ya. Ya. Masih banyak. Enggak ada, bâremma, Us. Arèya. Aduh. Ya.